Раԥхьа иргыланы даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп абри Аԥсны абыргцәа рхеилак алахәлацәа, Аполлон Думаа раԥхьа днаргыланы, абри еиԥш изаамҭанатәу аизара ахаԥшьышәгаз. Избан акәзар, иахьа аԥсуа жәлар ҳҭоурых мҩаҿы ҭакԥхықәралеи ҵакылеи даара акрызҵазкуа аамҭа ҳҭагылоуп. Агәаҳәарагьы сымоуп иахьа ҳаизара алҵшәагьы алҵп ҳәа. Мамзар, ас ҳазлацо ала, ҳара-ҳара ҳаибазымӡырҩуа, аимак-аиҿак ҳабжьаҵаны, гәыԥ-гәыԥла ҳҽеиҩшаны ҳаиҿагыланы ҳара ҳазцаӡом. Ара аиҳабы Аполлон Нестор-иԥа данықәгылаз иҳәеит ҳҭагылазаашьа. Ҳара ҳаҩнуҵҟатәи жәашықәсала иаауа акризис иахьа иацлеит адәахьтәи. Иаҳа-иаҳа зымҽхак ҭбаауа акризис ду уа иалагылоуп ҳара ҳзықәгәыӷуа, ҩызас иҳамоу Аурыстәыла аҳәынҭқаррагьы. Иахьа ҳара аамҭа ҳамаӡам. Иахьанӡа абри акризис ҳазҭагылаз, уаанӡатәи аиҳабыра ирхароу, иахьатәи аиҳабыра ирхароу, ари изхарын, ари ихарын, ари илыхьчашан, ари мамоу ҳәа аилыргара аха ҳамаӡам, аамҭагьы ҳамаӡам. Иахьа алаҩласрақәа, аҩнуҵҟатәигьы ҳаилаҩласыргьы, адәахьтәигьы ҳаилаҩласыргьы, ҳажәлар аахаӷәӷәа рымамкәа иалаҳгароуп. Иахьа ҳажәлар хьчатәуп, ҳҳәынҭқарра шьақәырӷәӷәаны ихьчатәуп. Аха ишԥеилаҳкаауа ажәлар хьчатәуп анаҳҳәо? Изакәи, ишԥаҟаҵатәу, иҟаҵатәи? Ҳара жәларҵас, милаҭҵас ҳаибаркны ҳазмоу иарбан? Ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсуара, ҳбызшәа. Ажәлар хьчатәуп анаҳҳәо, ихьчатәи ҳаԥсадгьыли ҳаԥсуареи ҳбызшәеи хьчатәуп. Аԥсадгьыл хьчоуп ҳәа ианырыԥхьаӡо, ажәлар рыԥсадгьыл аҿы иаԥшәыманы ианыҟоуп. Иаԥшәыманы ҳаиԥхьаӡоуп рхатәы дгьыл ахақәиҭра ҟаҵаны, ахатәы аҳәынҭқарра шьақәыргыланы аҿиара аныҟарҵо. Уи иагьанырхьчо. Аха уи абжа усуп. Еиҳараӡак ажәлар рыԥсадгьыл аҿы иаԥшәымаҵәҟьоуп ҳаиԥхьаӡоуп, дара рхыԥхьаӡара 75, 80 процент ианыҟоу ртәыла инхо агьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа раасҭа. Аҳәынҭқаррақәа рҿы 75 процент ианылаҟәлогьы рыԥсадгьыл аҿы инхо рыжәлар иаразнак азакәанқәа шьҭырхуеит, атәылатәи ауаа рыԥсадгьыл аҿы аанхара иаанкылатәуп, ртәылауаҩра апаспортгьы рыԥсадгьыл агьырҭ атәымуаа рыҭара иаанкылатәуп ҳәа, дара рпроцент 75, 80 процент инеиаанӡа. Уи адунеи жәларбжьаратәи агуманитартә законқәа ирыҵанакуеит. Усоуп аҳәынҭқаррақәа ирацәангьы ишыҟарҵо, ииашаны иҟарҵоит, избан акәзар, рыжәлар рыхьчоит, ирыхӡыӡаауеит, шәышықәсала ԥхьаҟа ихәыцуа. Ҳара ҳазцои, ҳара ҳҩыза Урыстәыла аҳәынҭқарраҿы 81 процент рхыԥхьаӡара аурысцәа иахьа иҟоуп ҳәа анеилыркаа, ачынуаа, адепутатцәа, аҵарауаа быкьасра иалагеит, шә-миллионк еиҳау аурыс жәлар ашәарҭара ҳҭагылоуп, ассимилиациа амҩа ҳақәлеит, азакәанқәа шьҭаҳхроуп ҳәа. Азакәанқәагьы шьҭыхра иалагеит, ирыҩдацәгьы азакәанқәа рымоуп, атәымуаа уа анхара шыҟамло, иара уажәааигәагьы, иара аамҭала ус зуа инеиуагьы, аиммиграциа иднеиуа ус ироуз иҭаацәа уахь иааимгарц азыҳәан ҳәа азакәанқәа уажәааигәа мызкгьы ҵӡом иаԥырҵеижьҭеи. Ну, аиаша ҟарҵоит, рыжәлар рыхьчоит. Ҳара иахьа Аԥсны жәлар, Аԥсны аԥсадгьыл аҿы заҟа процент ҳаҟада? Ус иаҳҳәоит, 50 процент, аха зегьы иаҳдыруеит 50 процентгьы шыҟам. Ҳара ҳаԥсуара, аԥсуаа ԥсыс иаҳхоу, ианбахьчахо? Аԥсуара иахьа ихьчахоит ҳара ҳҳәынҭқарраҿы иашьагәыҭны, ахырԥсахьа аарԥшуа, ҳара ҳҳәынҭқарра аԥсуара ԥсыс иахаҵаны ианыҟаҳҵалакгьоуп ианаҳхьчо ҳаԥсуара. Иара абызшәагьы усҟан ауп ианыхьчахо. Абызшәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иқәыҩуа ианалагалогьы ауп абызшәа аныхьчахо, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Аԥсуареи абызшәеи ахьчара азыҳәаны иныҟәызго, аԥсышәала ицәажәо, аԥсышәала иныҟәызго ауаа ыҟазароуп. Усҟан 75, 80 процент еиҵамзароуп аԥсуаа Аԥсны. Даҽагьы сҳәахуеит уи, адунеи аҿы усоуп ишыҟоу, аҳәынҭқаррагьы усоуп ишыҟоу. Ари ҳара уажәы иахьа ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, ҳара аԥсуаа ахатәы ҳәынҭқаррагьы зҳамоугьы, ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаԥшәымацәаӡам. Ҳара ҳазмаҷу ала иаанаго уиоуп, ҳара иахьа ҳбызшәеи ҳареи адунеи иаарласны ииаӡаауа, иахыҵуа амилаҭқәа рсиа ҳануп. Ҳҭагылазаашьа иаҿаԥшны ҳара иахьа уажәраанӡагьы ҳпарламент убас еиԥш азакәанқәа шьҭнахыр акәын, ҳара аԥсуаа ҳазламаҷу ала, иахьа Аԥсны анхара, атәымуаа анхара аанкылатәуп. Аԥсуа паспортқәа атәымуаа рыҭара иаанкылатәуп аԥсуаа ҳмилаҭ 60 процент, 75 процент ҳнеиаанӡа. Даҽагьы сҳәахуеит уи, адунеи агуманитартә закәанқәа иҟоуп, ирацәоуп аҳәынҭқаррақәа ус измоу. Оумашәа иубаша, ҳара уи еиԥш азакәанқәа адкылара акәым, ҳара уажәы иаҳҭахуп азакәанқәа ҳадҳкылар, ҳара ҳмилаҭ аҟара 60, 80, 100 нызқь рҟынӡа иааны инхаратәы аҩнқәа ргылараны азин раҳҭап ҳәа азакәанқәа ҳадҳкылар ҳҭахуп. Уи, ну, сара сзыҳәан уи ухаҿы изаамго усуп. Уи иаанаго, аҳәҭашьыга шьапхыц иҵанахуа ҳхала ҳҽаҳшьны ҳдәықәлеит ҳәа ауп сзыҳәан иаанаго. Аха ус сҳәеит ҳәа, даҽакала ихәыцуа ауаа ыҟоуп. Мамоу, уи Аԥсны иахәоит, агәаанагара Аԥсны иахәоит, уи ҳара аекономика шьҭнахуеит, аԥара ҳнаҭоит, алафхәы рацәаны иҳауеит, ибеианы анхара ҳалагоит ҳәа. Ҳазынгьы ҳаԥсоуп, ҳазынгьы Аԥсны бзиа аабоит, аха зегьы гәаанагарак ҳамоуп. Аха иарбан иашоу агәаанагара? Излеилаҳкаауа иаша, аҳәынҭқаррақәа рҿы иахьабалагьы шыҟоу, излеилыркаауа, акы мҩакоуп, акы заҵәык ауп иҟоу. Аҳәынҭқарра андыргылогьы шьақәдыргылоит рҿиара, економикала, политикала, культурала рҿиара аконцепциа, аплан, апрограмма. Абри 100 шықәса рҟынӡа акәымзаргьы, ма 20 шықәса, ма 40 шықәса, абри шԥаҟаҳҵо, ҳаҳәынҭқарра шԥаҳаргыло, ҳажәлар шԥаҳхьчо? Иҟаҵатәуи ҳәа. Нас иарбан ресурсқәа иаҭаху, иабантәааго ирызхо, ацхыраара ҳҭахызар, иарбан цхыраара иаҳҭаху? Иарбан, ҳахьчаразоума изаҳҭаху? Изԥыкәу ацхыраара ҳара ианбаҳахәо? Усҟан ианума уи, аҿырԥштәы умоуп. Аимак-аҿак аныҟалалакгьы, ҳара уи зегьы ишьақәырӷәӷәаны, ҳәынҭқаррала ишьақәырӷәӷәаны иумазар, иаҿурԥшит ҳара ҳажәлар, ҳаԥсуара, ҳаԥсадгьыл, ҳбызшәа ахьчара. Иазеиӷьума? Иазеиӷьыму? Инаҿурԥшлак уа иҟаҵаны иҟоуп, ҳазхәаԥшуа, ҳазынгьы ҳаицҿакны ишьҭаҳхыз. Аха ус ианумам, аимак-аҿак иахьа ҳхы-лагәыла ҳзеилоу еиԥш убас иҟалоит, аха иахьа уажәраанӡа убри еиԥш ҳажәлар аҿиара, ҳҳәынҭқарра аҿиара аконцепциа шьақәыргыланы иҳамаӡам. Иарбанзаалак уаанӡа иааиуаз аиҳабырагьы агәыӷра ҳарҭон, уи ҟалап ҳәа, аха уигьы ҟамлаӡеит. Иахьагьы уажәшьҭа уи ҳаԥшны аамҭа ҳамаӡам. Иара аконцепциақәа абри ажәлар рҿиара ҳәа ҳара Аԥсны ишьақәгылаӡам, аха иара иҭҵааны аҵарауаа аҭҵаара иаҿуп, иҟоуп агәыԥла иҭызҵаауа, иҟоуп, абас апрограммақәа ҳаԥхьаҟа абас ишьҭарҵахьеит, аха идкыланы ишьақәырӷәӷәаны иҟаӡам. Убри ишьақәыргылатәуп. Усҟаноуп ҳара инеилҳарго ҳзыхьчои, ҳара иҳаб Урыстәыла аҟынтәи ҳара ацхыраара абаҳҭахуи, ианбаҳҭахыми. Ҳаԥсуареи, ҳбызшәеи, ҳаԥсадгьыли ахьчама ҳара иҳаб, иарбан закәанқәа иҳадҳкылогьы зегьы иахьчама? Убри ауп аус злоу. Ҳара уажәы абра аизара ҳхы иархәаны, алшара иҳарҭо, ҳара абыргцәа рхеилак алшара иҳарҭо, иаԥаҳҵап абас еиԥш уа иналархәны, абри аконсультативтә хеилак ҳап, акоординационтә азеиԥш милаҭтә, уа иалархәны апартиақәа, аиҿкаарақәа зегьы ыҟоуп, убри иналархәны, аҵарауаа налархәны, нас аҳәынҭқарра аструктуратәқәа уа иналархәны, ҳаизаргьы ҳаит убри, убри агәыԥ аҿгьы убра еиҿкаатәуп акомиссиа, убра еиҿкааны, иаарласны убри акомиссиа ҳара ҳҳәынҭқарратә концепциа, ҳара ҳҳәынҭқарратә ҿиара иаарласны ашьаҭа кны иааганы иаҳдырбарц азыҳәан. Уи иаарласны исҳәоит, избан акәзар, уи иҟаҵам, иҭҵаам ҳәа иҟаӡам, иҭҵаауп. Аҵарауаа иҟоуп иааганы иаарласны ҳаԥхьа иқәызҵаша. Аха ҳаззадагьы ҳаицҿакны, аҳәынҭқарра иҟала иамоузар, ҳара ҳажәлар аҳәынҭқарра ҳаҳтәума, иара аҳәынҭқаррагьы ҳара ҳаизын аиҿкаарақәагьы абас иҟаҵаны иҳадҳкылап. Инҳадҳкылогьы, нас, ус абри ашьаҭа анҳадҳкылогьы, дарбанзаалак аҳәынҭқарра аиҳабыра иааиуа, дызусҭазаалак инеилогьы алхрақәа аныҟалак. Абри ауп ажәлар, ҳара ҳконцепциа абри ауп, ҳара ԥхьаҟа ҳазгаша, абри шәықәнаҟа, иаби иқәныҟәаратәы. Нас уа иҟазароуп, иҳамҭа иҳарбароуп, иарбан ҳара, абри ҳара ҳаԥсуареи ҳаԥсадгьыли ҳбызшәеи иаԥырхагоу ацәаҳәа ҟаԥшь аҭшьны, ара иҟоу ҳара иҳазҳадкылаӡом, абас иҟоу ҳара ацхыраара аброуп иахьаҳҭаху ҳәа иахьырбо, ҳара ҳҩыза иҳадгылоу, рӷьажәҩас иҳадгылоу, иаҳҭаху аниаҳҳәалак еиликаауа. Иаҳҭаху ҳа иаҳзымдыруазеи реилидара? Уи интерес, ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра зыҟоу, азакәанқәа зыҟоу аҳәынҭқарра ахьчара азыҳәаноуп. Ҳара уи, ҳара ҳзакәанқәа ҳрықәныҟәаны, ҳзакәанқәа ишиашоу ҳара ҳажәлар иаҳҭаху ҳдәықәымлар, атәым ҳәынҭқарраҿы иааиуа изакәанқәа ара иааиуа. Уи ҳдунеи аҿы иахьабалак усоуп изыҟоу. Иахьа ҳазҭагылоу, аха уи ҳара ҳаинтересқәа иаҵанакуа, иаҵанамко. Убри еилкаара азыҳәаны, абас иҟаҳҵап, аконсультатив совет ҳаззадагь ҳаидгыланы, абри асоциал сеть ҳәа иҟам, афейсбук аума, адынақәа аҿы ҳаиҿагыланы, аҟәақҳәа ҳаиҿагыланы, абас иакәымқәа ажәақәа еибамҳәакәа, аԥсуаа жәытәан иҳашахәҭаз еиԥш, иахьа абри абыргцәа амҩа ҳзықәырҵо еиԥш ҳнадгыланы, абас аконсультатив совет ааҟаҵаны, ишьақәҳаргылап абри ашьаҭа. Уаанӡа, абри шьақәыргылаанӡа, уигьы аамҭа иаарласны иҟаҵаны, апарламент ахь аҳәара ҟаҳҵап, ааԥхьара ҟаҳҵап. Ҳара иахьа, абри ҳажәлар аимак-аҿак змоу, ҳаиҿазыргыло азакәанқәа аамҭала иаанышәкыл, шәаангыл. Шәамахәаԥшын, ишәыдшәымкылан, ҳара абри еиԥш Аԥснытәи амилаҭтәи аҳәынҭқарра аҿиара аконцепциа ашьаҭа абри иаақәыргыланы ишәҳарбаанӡа. Сгәы иаанагоит, абра аиҳабы изиҳәаз еиԥш, абри зхатә милаҭ, зхатә интерес акәымкәа, зыԥсадгьыли зыжәлари аинтерес аԥхьа изыргыло убри иадгылап. Ҭабуп шәахьзыӡырҩыз убри аус.